Restaurasaun independénsia Timor-Leste ba dala 23. Mensajen prinsipál husi liuliu ba iha RAEOA, ba ita-nia populasaun sira iha RAEOA. Restaurasaun independénsia ne'e, ne'e data ida importante, tanba ita-boot sira hatene katak ita proklama ita-nia independénsia 28 de novembro. Liu tiha loron balu, inimigu sira tama ita-nia rai, okupa ita-nia rai durante 24 anos. Ne'e katak saida? Katak durante 24 anos ne'e, ita lakon tiha ita-nia independénsia, tanba ema okupa hela ita-nia rai. Entaun Nasoins Unidas, liuhusi ita-nia esforsu rasik, entaun durante tinan 24 anos ne'ebé ita halo rezisténsia iha ai-laran, ita halo para oinsá ita bele manán fali ita-nia independénsia. Tanba ita proklama independénsia ne'e, proklama dala ida de'it. Tanba ne'e mak ita liuhusi prosesu de referendu. I prosesu referendu ne'e, ita uza kilat foun ida, hanesan maun boot Primeiru-Ministru dehan. Ita la uza kilat baibain ne'e, tanba ho kilat baibain ne'e, ita la konsege duni okupante sira husi ita-nia rai. Entaun, ita uza kilat foun ne'e mak ne'e, pregu. Liuhusi pregu, ema tuu, i manán ita-nia independénsia, ita restaura ita-nia independénsia, iha dia 20 de maio de 2002. I ida-ne'e mak signifikadu boot. I ha'u hakarak aproveita oportunidade ne'e dehan katak iha istória de restaurasaun independénsia ne'e, Oekusi ne'e nia papél ne'e importante. Tanba iha fatin iha munisípiu seluk ne'e sira hotu vota ba independénsia, manán ho maioria. Maibé iha Oekusi ne'e mak maioria boot liu, boot liu besik 100 por cento. Quer dizer, 99 vírgula não sei quantos por cento. Ne'e signifika katak ne'e úniku iha istória de deskolonizasaun Nasoins Unidas nian. Saida de'it, la iha luta armada, maibé liuliu mobilizasaun populár, husi rezisténsia, i ita bele konsege mobiliza ema ne'e para vota maioritariamente ba independénsia. I nune'e, ha'u sente katak Oekusi nia partisipasaun iha luta ne'e importante. Tanba kuandu Oekusi vota besik 20 por cento ba independénsia, ne'e signifika saida? Signifika katak nia vota ba Timor-Leste tomak, tanba Oekusi ne'e parte integrante de Timor. Hanesan ne'e mós, ema sira seluk vota iha distritu sira seluk, sira vota mós ba Oekusi, atu sai parte integrante de Timor-Leste. Parabéns ba Oekusi tanba, por ezemplu, ita ke vota tebes, ita iha referendu ne'e, para ita bele halo restaurasaun ita-nia independénsia. Ne'ebé ita lakon, ita lakon iha 7 de dezembro de 75. Tanba inimigu tama iha ita-nia rai, okupa ita-nia rai, oho mate ita-nia líder boboot sira ne'e, ema rihun barak mate, maibé ita mantein nafatin, mantein nafatin. Hanesan prezidente dehan, liuhusi Igreja Katólika, liuhusi rede klandestina, liuhusi juventude, liuhusi ema hotu-hotu. Ne'ebé hakarak Timor atu ukun an, sira fó sira-nia votu, ita bele restaura independénsia, liuhusi referendu. Mensajen prinsipál saida mak? Mensajen prinsipál mak ne'e, ita tenke hamutuk nafatin, tenke hamutuk. Iha tempu Indonézia nian, ita hamutuk, fasil ita hamutuk tanba inimigu ne'e ida de'it. Inimigu, entaun ita haree inimigu ne'e moos. Agora ne'e, ita ukun tiha an, oinsá mak ita bele hamutuk para atu bele iha demokrasia, bele iha direitu ita-nia hanoin, mas kona-ba problemas esensiais dezenvolvimentu nian ba Timor-Leste, ita tenke hamutuk. Ita tenke hamutuk. Partidu ne'e direitu demokrátiku sidadaun ida-idak. Mas kuandu ko'alia ona ba problema nasionál, partidu sira hotu tenke hamutuk para atu lori ba ida. Obrigadu. Obrigadu. Sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, no komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.